نی چین کنا، آرام کنا، نا یاد اٹی زند تمام کنا۔ اینو پھگہ ننا ماحول اور معاشرہ ٹی عالم دین اور حافظ قرآن جوڑ مرنگ اسہ بھاز بھلو جرم اس سمجھنگک۔ انتئے کہ ہرا عالم دین اسے یا حافظ قرآن اسے تو ننا ماحول، معاشرہ اور سوسائٹی ٹی باقاعدہ او عالم دین یا حافظ قرآن ءِ انتہائی گھٹیا اور تنگ نظری اٹ ہریرہ، اور ہندا سمجھرہ کہ دا عالم دین یا حافظ قرآن دنیا غان مکمل طور پر غافل و جاہل اور بے خبر و بے بصر اسے، دنیا نا بارٹ دادے کوئی معلومات اس اف، لہذا دا نا بے عقل اور نا سمجھ اسے۔ حالانکہ اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم اٹی پارنگ اٹی ءِ، "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب"۔ اللہ تعالی پارنگ اٹی ءِ کہ اسہ علم تخوکا اور اسہ بے علم تخوکا، یعنی عالم دین اور جاہل، آیا دا ہڑتوما برابر مرنگ کیرہ؟ ہرگز دا برابر مرنگ کپسہ۔ انما يتذكر اولو الالباب، کہ داڑان عقل مند آک نصیحت حاصل کیرہ۔ گویا کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم نا دا آیت مبارک ٹی ننے دا گڑائے واضح کرے تسنک کہ عقل مند آک دیرو اور بے عقل آک دیرو۔ تو اللہ تبارک و تعالی دا آیت ٹی پارے کہ ہرا عالم دین اور حافظ قرآن نا قدر و منزلت ءِ چارہ، قدر و قیمت ءِ چارہ، اونا عزت و اکرام ءِ کیرہ، اودے باقاعدہ عزت اور شرف نا نگاہ اٹ ہریرہ، او عقل مند ءُ۔ اور ہرا بندغ آک عالم دین اسے انتہائی گھٹیا اور تنگ نظری اٹ ہریرہ، اودے معاشرہ نا اسہ پسماندہ ءُ بندغ اس سمجھرہ، اودے انتہائی کمزور اور ضعیف ءُ سمجھرہ، او ہندا سمجھرہ کہ دا معاشرہ نا انتہائی ناسمجھ اور بے عقل ءُ بندغ اسے، تو او تینٹ بے وقوف اور بے عقل ءُ بندغ ءُ۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ اسہ حدیث ٹی پارے، "العلماء ورثة الانبياء"، کہ عالم آک انبیاء تا باقاعدہ وارث ءُ۔ نبی ہرافتا بارٹ پائے کہ او انبیاء تا وارث آک ءُ، تو آیا او پسماندہ اور او کمزور مرنگ کیرہ؟ آیا اوفتا قدر و قیمت اور قدر و منزلت کم مرنگ کیکک؟ ہرگز مرنگ کپک، بلکہ نبی سائیں اسہ حدیث اسے ٹی باقاعدہ داڑے اسکان بھی پارے کہ "حضور مجلس عالم افضل من صلاة الف ركعة وعيادة الف مريض واتباع الف جنازة"، کہ اسہ عالم دین اسے نا صرف مجلس ٹی حاضر مرنگ 1000 رکعت نفل نماز خواننگ آن زیادہ افضل اور بہتر ءِ، 1000 مریض نا بیمار پرسی آن زیادہ بہتر ءِ، اور 1000 باقاعدہ نماز جنازہ ٹی شریک مرنگ آن بھی بہتر ءِ۔ صحابہ آک ہرفیر، "یا رسول اللہ، قرآن کریم خواننگ آن بھی زیادہ بہتر ءِ؟" تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پارے کہ "آیا قرآن کریم بغیر عمل آن فائدہ ایتک؟" صحابہ آک پارے، "نہ۔" تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نا پارنگ نا مقصد دا اسک کہ اگر قرآن کریم نا زیہا عمل کرنگ نا طریقہ اور اسلوب پارہ، او بھی ہندا عالم دین آک پارہ۔ ہندا عالم دین آتا اگر مجلس ٹی شریک مرینہ تو عالم دین آک قرآن کریم نا زیہا عمل کرنگ نا طریقہ بھی باقاعدہ ننے پارہ۔ تو اللہ تبارک و تعالی اسہ بندغ اسے داخسو قدر و قیمت، فضیلت اور رفعت و عظمت تے، اور ننا نظریہ، ننا سوچ و فکر، ننا تصور اوفتا بارٹ انتہائی گھٹیانہ اور کم عقلانہ مرے، تو تینٹ نن فیصلہ کین کہ بے سمجھ اور بے عقل ننن یا او عالم دین اور حافظ قرآن۔ اور شیخ الہند مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمہ اللہ پاریکہ کہ اگر کوئی کس اس عالم دین اسے نا گستاخی ءِ کیک یا اونا مذاق ءِ اڑائفک یا بغیر کوئی سبب اسے آن اور وجہ سے آن اگر اوڑتو بغض، حسد اور کینہ تخک تو قبر ٹی باقاعدہ اونا چہرہ قبلہ غان ہڑسینگو۔ اور فتاوی ہندیہ، علماء احناف نا باقاعدہ فتاوی تیٹی اسہ مشہور و معروف اور مستند ءُ فتاوی سے، اوٹی اسہ جزئی اس لکھوکے، "من ابغض عالما بغير سبب خيف عليه الكفر"، اگر کوئی کس اس کوئی عالم دین اسے تو یا حافظ قرآن تو بغیر کوئی سبب اسے آن، بغیر وجہ سے آن خامخا اوڑتو بغض تخک، خامخا اوڑتو کینہ حسد تخک، خامخا اونا گستاخی ءِ کیک، خامخا بغیر کوئی سبب اسے آن اونا مذاق ءِ اڑائفک، تو اونا کافر مرنگ نا باقاعدہ خوف و خطرہ ءِ۔ تو نن تینٹ سوچین، اگر اللہ کپ قیامت نا دے ہمو عالم دین یا ہمو حافظ قرآن اللہ تبارک و تعالی اور نبی سائیں نا مونا بش مرے اور او توار کے پائے، یا اللہ، صرف اور صرف نا قرآن ءِ خواننگ نا وجہ غان، نا نبی سائیں نا حدیث آتے خواننگ نا وجہ غان، نا نبی سائیں نا سنت آتے زی عمل کننگ نا وجہ غان، دا بندغ آک کنے معاشرہ نا گھٹیا اور پسماندہ بندغ سمجھارہ، کنے بے سمجھ اور بے عقل سمجھارہ۔ تو او ٹائما نن تینٹ سوچن کہ اللہ تبارک و تعالی انت خند نشان ایتون، او ٹائما ننا انت حشر مرو، او ٹائما نبی سائیں نا مونا نن انت مون نشان